Ţifra gelecää, angısı için ileri hiç kimsey yoktu nasıl düşünsün, kompyuter, telefon, planşet, internet hem başka, bizim büünkü yaşamamız oldu. Ţifra tehnologiyaları yardım ederlär informaţiyayı hızlı ilerletmää. İnsannar paylaşêrlar, ki bu tendenţiya yaşamayı diiştirer. Onnar annattılar, angı sızıntılardan taa sık informaţiya bulêrlar. Компьютеры. Kompyuterlär, telefonnar, insandan avtobusta hepsi haberleri var nasıl annamaa. Телефона берём. Telefondan hepsini alêrız. Taa neredän? Televizor işlämeer, gazeta, jurnal, para yok satın almaa. Kalêr sade telefon. Только телефон. Телефона. Интернет есть у меня. С интернета, телефона. Telefondan, internetim var. İleri radio seslärdim, şindi internet kullanêrım. Интернетом лучше. Интернет, конечно, лучше. В интернете всё есть. Что хочешь, включаешь, и всё. В интернете смотрю информацию. İnternettä informaţiyayı bakêrım, yakındakı kişilerdän annêêrım. Anam, bobam haberleri televizordan bakêrlar. С телефона, ну. Telefondan, radiodan, rus dilindä haberleri, gagauz dilindä biraz annêêrım. Ну и там на гагаузском немножко кое-что понимаю. А откуда ещё больше? Bitki yılların dünnä arası tendenţiyası hep ölä mass-media kurumnarın ţifra tehnologiyasına geçirilmesi, hızlı internetin hem mobil baalantının ilerlemesi. Büünkü gün internet insanın yaşamasının hepsi sferalarına girdi. O yardım eder üürenmää, çalışmaa, konuşmaa dünnenin may hepsi erindän. Yaşayannar paylaşêrlar, ne soy onnarda olêr annamaa, angı sızıntılarda aslı ya yalan informaţiya. Как вы определяете, правда, неправда? Ne soy annêêrsınız, aslı mı osa diil kabledilän informaţiya? Источники интернета. Как вы для себя понимаете? Очень трудно понять. Понимаете? Pek zor annamaa. Bilerim, ki bunnar da aldadêrlar, onnar da. Никому не верю. Правдивую информацию. Я смотрю все. Dooru informaţiya mı? Bakêrım türlü informaţiyayı, ne kadar lääzım bana, ama hepsindä var kimi yannışlıklar. Есть везде и немножко отклонений. И правда, и нет. Annayamaycan ne zaman. Zor annamaa, aslı mı osa diil. Neçinki hepsi devletlär kendicesinä durumu göstererlär. Я как-то читала об этом статью, что, ну, нужно фильтровать всю информацию, то есть это надо посмотреть дата, когда выходит. Vardır informaţiyalan karşı geldim, ki hepsini aaraştırmaa lääzım. Lääzım bakmaa, ne zaman çıktı haber, bundan kaarä başka sızıntılarda da bu temaya görä haberleri aaramaa. Eer haber birkaç sızıntıda var, o zaman bu aslı informaţiya, eer sade birindä, o zaman yannış. Bundan kaarä internetin ilerlenmesinnän insanın çoyu türlü yannış haberleri aslı sanêrlar. Это тоже очень много фейковых видео, информации, которые человек это иногда принимает за чистую монету. Bitki vakıtlar psihologlar söleerlär, ki çok informaţiyayı kabledärkän kişidä var nasıl informaţiya stresi olsun. Hepsi bu soţial hem saalık uurlarında problemalarına var nasıl getirsin. Lüdmila Novak, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazak, GRT haberlär.